काओ पामणा, टेंट थाको ज है के दूसरा को है ओ? अरे मालक सा, मारो ज है, आप तो बताओ, कणके टेंट लगाणो, कदी लगाणो, तैयार बैठा मी तो। अरे पामणा, मो बताओ थी, टेंट तो मूं लगाऊं, मार ती बात करो थी तो। कटे लगाणो थाके? ने कणको मांडो है, नाना को के नानी को? काओ रूपली का भाई जी, यो सरकलो कुण है? सेठ ऊ है के यो है? पेला बात करो, धणी ती बात करनी आपड़े तो। ओ बा, अणा मां ए हमजाई लो, मूं थाके टापरा पे खावा आई रो कई, जो मो सरकलो की री। बाके बोलो मां, बाके। मांडो थाके घरे है, सब ती काम पड़ेगा। अबार ती थाका सूर ताल वगड़ी रिया ओ मां। का रे पीरिया, गराक ती इतरू बात करे, हैं? बाके बोल मनां ती। अतरो आमनो कई ती करियो गराक को? सेठ बा, ज्यादा बोलो कोनी थी। अबार मांडा की सीजन चाली री है। सल्यो जाऊं मूं यां ती। वो दूसरो सेठ भी बुलाई रो है मो टेंट वारो। ज्यादा मार ती तीन पांच कर जो मत। मारे हिसाब ती मूं बात करूं, हां। मो कुणे थी इक्का वरा पया दी रिया थी। थाने खरीदी नी लियो मो। काओ थी सेठ हो ने यो नौकर है तो इतरू कितरू बात करी रो थाका ती ओ? अणे लड़ो कोनी थी? हैं? थाके हामा हाम बोल रियो यो? सेठ ती होई गयो है? अरे टेंट लगावा का काम सब मो आवे, मारे सेठ ए आवे कई? सेठ कई जाणे? माय मालूम पड़े टेंट क्या लगाणो, कितरू लगाणो। सेठ तो खाली कही दे, यो कर लो, ऊ कर लो। जो वेगा, ऊ तो करांगा मी। ओ माँ, जल्दी बताओ, कतरो टेंट लगाणो, कई में लगाणो, कदी लगाणो? अरे रूपली की बाई, यहाँ तो चा ती ज्यादा केटली गरम है। अंती बात कर लो भाई, आपणे के करनो, आपणे टेंट लगाणो, आपणे कोई बात करो कोनी भले ही। अरे ओ बा ने ओ माँ, थी कई मैं मैं वाता करिया, थाके घरे करी लीजो, यहाँ पेला मार ती बात कर लो। मो उगाड़ पड़े तो फिर मारे जीमा जाणो घरे। कदी टेंट लगाणो, हाई दई जाओ यहाँ। का रे टेंट वारा, पेला पया तो कुटा, कई पेला ही हाई दई दांगा तो, वना कुटाया। अरे टेंट कतरो लगाणो है, सोरी को मांडो है कि सोरा को, यो तो बताओ पेला। ए सरकला, नानी को मांडो है माके, ने टेंट जतरो लागे वतरो लगा के। मी तो पेली बार मांडो करिया, माय के मालूम के कतरो लगावे। थी तो रोज ही लगाओ काओ, नरी बार लगाओ। थाके हिसाब ती लगाई दीजो। ओ माँ, पेली बात तो मो सरकलो मत को। ने टेंट थी को तो लगई दां मी। 1 बीघा में लगाणो, आधा बीघा में लगाणो, कतरो लगाणो थाके? पामणा कतरा आईरा, मोई बताओ पेला। अरे, मांडा में 1000 जणा की रसोई कराई रो है मूं। वणी हिसाब ती टेंट लगाई दीजे। बता कतरा रुपया लेगा? ने काओ पामणा, खाली टेंट हीज लगाणो के बर्तन भी ले जाणा? ने गादी बिस्तर भी ले जाणा रेगा? का रे नाना, गादी बिस्तर तो ले जाणा पड़ेगा के। ने बर्तन का अतरा मारे घर में है कई? 1000 जणा की रसोई करी रिया है मी, खेल थोड़ी करी रिया है कई। सब चीजा देणी पड़ेगा तो। वणी हिसाब ती पया बता दे। अरे, थाके सब सामान सई रा नी हिसाब ती। अरे, 30,000 दई दीजो, कई ज्यादा लेणा थां ती तो। ओ बापो, 30,000 कणे के रे नाना? कई करियो का रे, टेंट लगाई रो थू के सत लाखी रो माके वाड़ा में का रे? ओ टेंट वाला सेठ बा, अरे थी भी तो कई बोलो के सब कुटाव कुटाव यो नानो ज करेगा। अरे नाना ए थाने राख्यो के थाने अन्ने राख्यो? अरे बड़ा आदमी थोड़ा कम ले लो। गांव का मनक हां मी, पैदावार नी वेल के, थोड़ो मां क्याड़ी देखी लो कोनी काओ सा। अरे मां सा, हूँ कई कऊं, सब काम अणे नाना ए करनो है। अणे भले अणके हिसाब ती अणे कुटावा दो, आपड़े कई करनो। आपड़े तो पया सई रा, खाली पया आणा सावे। यो कुटई रो, सही कुटई रो है। ना ना, 30-20 तो नी देवा, ने 20,000 दई दांगा। हाँ कर अबे। अरे माँ, थी मो अगर सरकलो नी केता नी, तो मूँ थाके 20 के करे 18 में हाँ कर लेतो वा। अबे थाने सरकलो की दियो, तो सालो ना थाकी ना, ना मारी, 25 में हाँ। आई जाऊँ, वाँ क्या लगाणो, गाम को नाम लिखाई दो न, तारीख लिखाओ मो। ने का रे नाना, गादी रजई तो नया है के? गादी रजई में ज्यादा जुआ तो कोनी के? कटे जणिया ओढ़ा ती मना कर दे, और रात में जणिया आगा ने मारे घर नूत्या ना भी घणी रहेगा। मारे घर, घर का गोदड़ा रजाया कोनी ज्यादा, सब थारी ओढ़ेगा, जा हऊ नवी लाजे। ओ माँ, गादी रजाई नवीज है मारे पा, ने नवीज लाखुंआ थाके यहाँ। पर कोई भी गादी रजाई पे सप्पल हमेत साले नी गा। ने ओढ़वा की रजाई ओढ़ जो ने वातरा की वातर जो, यूं कोनी के ओढ़वा की वातर लो थी। अरे हाँ रे हाँ, टेंट वाला, थारी गादी रजाई ए घणी जीव ती वत्ती राखांगा मी, खाली तू हऊ लाजे बस। अरे तारीख लिखाई दो बा, ने 5,000 रुपया हाई कराई दो। तो का रे नाना, का रे टेंट लाग्यो कोनी, गादी रजाई वताई कोनी, वंती पहले ही 5,000 रुपया जमा करी रो का रे। मी ये गाम छोड़ीने जई रा कई, माको गाम आईने देखी लीजे, घर ही देखी लीजे। ने थारा टेंट खुलता खुलता पया दी दां तो। लगा तो खरी पेला, अरे 23 तारीख के दन लगाणा है। 23 तारीख के दन को मांडो है, जो 22 ए आणो पड़ेगा तो लगावा। और हाँ माँ, एक बात और कही दूँ हूँ, टेंट का थाके बर्तन आगा नी, चमचा, बाल्टिया, जग, कोई हाँ पाड़े नी गा। और वराती कही दीजो, वरात की बस में गादी रजाया भरी ले जा कोनी अंडे। हर मांडा में दो दो तीन तीन गादी रजाया गायब मले मो। गायब मली तो पया लूंगा लगती मूं। बाद में थाका ए अनबन नी करवा दूंगा जादा। ए नाना, गादी रजाया गाड़िया में सेक करनो थारो काम है। मी पामणा ए वदा करांगा के वणा की गाड़िया सेक करता फरांगा। पामणा ए यूं कांगा मी, गादी रजाया तो नी लई जई रिया थी? यो काम थारो। जैसे ही पामणा बगले वे उठी ने, फटाक ती गोदड़ा की घड़ी करने मेल दीजे बगले। वांज रीजे तू, थारे जिमा को ने बिंडल को बरबंद कर दूंगा मूं। लो, अबे ज्यादा टेम खोटी मत करो, मारे जिमा जाणो। फटाफट 5,000 रुपया सेठ बा ए दो ने तारीख लिखाओ ने। तो का रे नाना, सब बात थने कीदी, तो पया ही थू ली ले का रे। अरे मार पे टेम कोनी पया लेवा की, जई रो मूं तो, खोटी वी रो मारे घर जाणो। सेठ बा, थाके आदमी थाका ती ज्यादा तेज है ओ, ध्यान राख जो अणको। लो, आप तो पया जमा कराओ, सब ध्यान है मो तो।